Aqdawq shawqpuq maqaer lawr, aqyuif aqnyir deuq mawrlar nga. Yawqnan mawrlar jir-anr lawr, iqnan nar lawr gar mrmyawf lawr, aqcuiv gar naqba-eu lawr, aqgeu gha lar nga laer lawr, kae bimui lar jeq bi mawr lawr, aqyuif aqnyir deuq-anr baenae lawr. Nymr aqsawr aqjeq gha nga laer lawr. Tiqkawv lof-aer pawr haw ma, aqyuif aqnyir deuq-anr lawr. Aqjox jox muiq nga nar, gar taeq caev nae gha lar-eu aqjeq boftaq-eu ni khoer bi gha ma lawr. Tov nar nawr yur yur sher taeq dar yur nae. Arcav aqgeu cav caer nawr, tiqcav tiqcav taeq caev lawr heu, tiqcav gheu dov nae lawr. Tiqcav tiqcav taeq caev-awq. Tiqcav ghae nar laer, aqjeq nga lawr sher nawr. Yurdov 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 sher. Hawsar tiqpov sar. Aqjeq gha nga laer tiqpov sar. Awr, uiqbaf gha nga. Mawr 100 baf gha nga. Mrmyawf maqgha, heu nar uiqbaf ya deuq nar uiqbaf ya de, uiqbaf laer boftaq deuq nar de. Heu nar, lafkhawr taev nae aqjir nar gar. Heu nyiq hmq laer tsawrgawq kawv yaf khav mir-a lawr. Nawr aqgeu taeq-aer taeq laf tiq hmq. Iqnyir deuq ma. Nawr jawqjawq lanr caw naeq laer aqcuiv lawr. Aqgeu kali nga laer hawq laf. Kavlar ma, yawnar hmq-ar nga. Har ghaq guiqlanq har ghaq jeq ya nga. Heu nyiq hmq laer, heu nyiq hmq laer lafkhawr taev nae. Ya deuq daefmawr naeq lawr. Nawr tiq hmq taeq, aqgeu taeq laer. Aqgeu kali nga lar sar. Aqbur kaq lor. Lafkhawr taev, lafkhawr taev-aq. Paw nar hawsher, paw nar hawsher. Aqgeu jeq nga. Kaqmur-a ngaq nawr lo. Lafkhawr taev nae-awq. Aqyawf kaqmur-a jeq dzaq coer taq-a deuq. Tsawrgawq dzaq. Yawguiqlanq daef mar nar aqjeq gha ni. Goqpu-a goqpu. Laer nga tsawrgawq dzaq nymq laer. Maeq-aer nya nga daq, aqpiq nmr guiqlanq yawmyaq dawq mirnae, yawhuiq jeq daer janr nae mrmyawf de. Kaqtiq nav nga le heu nga. Jeq sar-euq mq. Guiqlanq huiq-a. Lafkhawr taev, lafkhawr taev nae. Gurni tiqcav. Par-eu of miq nga piq-awr. Or, lawrbawq geuq caer yawhuiq-ar nga. Lafkhawr taev nae, lafkhawr taev nae-awq. Gar nae-aq, heu arpoeq dzae nga-eu gar nae. Nyiq hmq jir nae ngar aqjeq aqsar taq ni nawr aqgeu taeq caev ni-ae. Uqbaf 200. Uqbaf 200 tov nar aqpir kuir nar uqbaf 500 nga de. Aqpir nar maqpar ghae-a, nawr nar par taeq ngar. Tiqjeq maqdzanr haeq 200 de. 500, 500. Maq taq ni yaw dia na o. Lavbyawq naeq laer ma lawr. Tseq gawq-eu soer maqya deuq-aq sawrsawr-a laer sher-eu, piq nawr maqya nga siq. Guiqlanq bi daef-aer nawq ha maqnaeq tov-aer. Nawr ya maq tseq gawq daq. Yawqha navluf lafkhawr taev maqaer lawq. Tov nar video hmq nar heulof-aer saqsaq ma, aqyuif aqnyir deuq de. Aqyuif aqnyir deuq nae haw nae laqkhaq caer paq laer noeq mya lawr, mirnae laqkhaq caer nar kawvni. Iqnan lavtaf video heu hmq nar heulof-aer arsaq ya saq nga, aqyuif aqnyir deuq. Video heu hmq-anr haw nae nawq ha maq aqjeq yalar nya laer tiqpov bof laf lawr de. Tov-aer tsawrkhav deuq uir-eu yamawr ngae ngaq ha laqkhaq yawduir ma-aer caer lar nya lawr. Nawq ha lawr laqkhaq caer lar mya laf lor, laqkhaq caer lar mya laf laer, yawqlar paq-aer ghae ngar laf laer tov-aer sanqbof bof laf lawr de. Ngaq-euq video hmq-anr ya laer nar khof lar khof caer naeq de. Bye bye.